Нанҳәа 3 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа дырԥылеит. Аиԥылара рҽаладырхәит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ассоциациеи рхаҭарнакцәа, иара убас арахь ааԥхьара змаз аҵарауаа. Ҳара иахьа иҳамоу, ишымариам атәы шыжәдыруа здыруеит ибзиаӡаны. Избан акәзар, уи ҳа ҳҟны мацара, аҳәынҭқарра аҟны ицәгьаны иҟазҭгьы, ухы иқәукрын. Аха ҳакәша-мыкәшагьы аҭагылазаашьа мариаӡам, изыдҳәалоу аекономикатә, афинанстә зҵаарақәа. Аха иара ҳа ҳазлацәажәаша ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа. Уажәы ааигәа абри азҵаарақәа рыӡбара шымариам шәаргьы ижәдыруеит, аха абри уажәааигәа иҟалаз ахҭыс, абра уажәаха ҽнак ҳаизны ҳаналацәажәоз, изгәаԥхаз ыҟоуп, изгәамԥхаз ыҟоуп. Иабаҟаз уажәраанӡа аҳәынҭқарра еиҳабыра? Аҳәынҭқарра еиҳабыра мацара ракәӡам ари азҵаарақәа ирыцныҟәаша. Ауха инаркны ҳаструктурақәа рызегьы идҵаны ирымаз анагӡара иаҿын. Уи рынагӡашьа ибзиоу ибзиаму ахәшьараҭара, уи ҳауаажәлар ируалуп, сара ахада, аҳәынҭқарра иахьа ахада ҳәа аниҟоу, уи азҵаарақәа сарҭ сахәаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьагь сымоуп. Аха адырҩаҽны иара абри аҭагылазаашьа иҟаз уаҩҵас, аҳәынҭқарра азакәанқәа ишырҳәо ала, ҳақәныҟәартә иҟаҳҵартә еиԥш, аӡәык, ҩыџьак рыла ҳалагеит иаанаҳкылаз. Егьырҭ макьана иаанкылоуп ҳәа аншәасҳәар, шәызжьеит. Аха иаанкылогьы рышьҭхьеит ҳәа ауаа ирыларҵон. Аӡәымзар аӡәгьы дышьҭӡам. Егьырҭгьы иаанкылахоит. Аха сара еиҭах исҳәарц сҭахуп, уаҟа санықәгылозгьы исҳәеит, ҳара ҟазшьас иҳамоуп. Уи ибзиоу, ицәгьоу, ибзиаӡан зегь абра иҟоу ишеилышәкаауа сдыруеит, саргьы уи амҩа ақәлара ҳҭахым, исҭахым. Адунеи зегьы ԥсаҟьаны иалаԥсоу ҳџьынџьуаа патуқәҵарала, ламысла ирызнеилатәуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иааҳгаз иахьа ус ҳрызныҟәо ҳҿынаҳхар, нас иаауада? Ари ҳалацәажәо ҳалаган, џьоукы иргәаԥхом, џьоукы рҳәеит, шәагхан шәалацәажәоит ҳәа. Ҳагхан ҳалацәажәазаргьы, ҳалацәажәоит, иаартны ҳалацәажәоит. Уи аполитикатә аҵыҵӷәаҭан иҟазҵо, урҭ дара уахь дара ирымаз. Аха ҳара абраҟа иаатәо, ара иҟамгьы зегьы, са сызлашәыҳәо, ианакәызаалакгьы ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа, иарбанзаалакгьы ус ааны ԥхьагылаҩцәа ҳәа иԥхьаӡан. Шәа шәакәын ҳара ҳхақәиҭратә мҩа ақәԥараҿы иԥхьагылаҩцәаз. Нас, шәааи еиҭах хәыҷӡак ҳнагәылаԥшып ҳҭоурых, ҳахәаԥшып иахьатәи ҳамш, уаҵәтәи ҳазхәыцып. Ааигәа ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс угәы узырхьуа акакәны иҟалеит, иҳәеит ицәажәараҿы Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Ииашаны, уара узыргәамҵуа маҷым, ҳа ҳзыргәамҵуа маҷым, ҳажәлар рыҩныҵҟа иахьа. Ганкахьала хыхь-хыхьӡа сыздырам, уахәаԥшуазар, аԥсуаа иахьа зынӡа амла иаго иҟаӡам. Егьи рыҩны, ргәара, егьи, ну, иахьӡузеи, ахҷаҭ иагәылатәам, аха иаҳҳәап, 15 шықәса раԥхьатәи ҳҭагылазаашьа иахьатәи еидкылашьа амоума, иамаӡам? Абри ҳныҳәа ду аҿаԥхьа ҳиааира 25 шықәса, уи еиҳау ахҭыс, сыздырам, аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы жәларыуаак рхы ақәҵаны, шьала иаагоу, егьи, ҳаҷкәынцәа ршьала иаагоу, иҳадгылаз ршьала иаагоу абри аныҳәа ҳанаԥыло аамҭа азыҳәаны шьоукы нахьхьи инеины иацы абра Аԥсны иахылаз ирыжәлоит, ирабашьуеит, идыршәоит, ирықәлоит. Ари зегьы, амилаҭ зегьы ҳгәы ҳнархьит, ргәы рнархьит, ҳинтеллигенциа ҳәа иҟоугьы ус. Сахьынӡаздыруа, ҳәарада, иақәыӡбеит. Саргьы саӡәыкны, ари шыԥхашьароу, шахьмыӡӷу, ас нхашьа, цашьа шыҟам, абри ҳаизыҟазаашьа аԥсуаа, аԥсуаа роуп, аха аԥсуаа иаҳагьы жәантә абас ыҟами, иҭырҷҷааны дахәаԥшуеит. Егьи ҳашьцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа азнык азыҳәан угәы иаанагар ҟалоит, шьаҿак наҟ шьҭахьҟа ҳнаскьама ҳәа, шьаҿак ала ами ԥхасҭаҳтәыма ҳәа. Ашәҟәыҩҩы еснагь ижәлар рхьаа ихьаан, аидгылара рыман, ҳара уи иахьа маҷк ҳацәыхарахеит, лҳәеит апоетесса Инна Ҳашԥҳа. Ашәҟәыҩҩы абри аводоворот шырҳәо еиԥш, аԥсуаа рпульс есқьынагьы инапы ақәкны икын, ԥыхьагь уажәыгьы аинтеллигенциа раԥхьа игыланы анышәҳәо, урҭ аинтеллигенциа зегьы абас иааивагыланы, еиццаны рус рзыҟамҵозаргьы, урҭ уа рҿахәы зҳәоз ауаа рыман, раԥхьа игылоз ауаа ыҟан, ирҳәоз гьалнадон. Ус анакәха, иахьа ҳара ҳазҵаарақәа абарҭ иаҳҳәо зегьы, акакала урҭ зегьы, абри ҳара ҳазҵаара ду шәара ицәырыжәгаз аҿы, арҭ зынӡа ихәыҷқәоу зҵаароуп ҳәа срыхәаԥшуеит сара, иаҳҳәап, ани ҳагуп, ауалафахәы ҳамам, агьим, ауалафахәы нас иахьа иҳамоу еилылкаау усуп, аибашьра ашьҭахь 25 шықәса аибашьра ашьҭахьтәи аҭоурых азы уамак ыҟаӡам, иахьа нас уи иҳамоу азыҳәан ҳаԥсыртәгьы ҳаҟама, ҳажәлатәқәа ыҟоуп, аҭынха ыҟоуп, егьиуп, уи даҽа зҵаароуп, арҭ амаҷсаҷқәа ракәхарым иахьа иҟоу азҵаара. Ҳажәлар аиҿагылара аҟны инеины иҟоуп, Ҭырқәтәылантәи иааит ҳашьцәа ҳәа ҳрыдгылоуп, аҭырқәцәа шәааит ҳәа. Урҭ, ну, нас ҳара урҭ гәакьақәак рыҿы ҳахьрыхәаԥшуа азыҳәан иаарџьбаран ҳрацәажәаргьы ауртә иҟоушәа ҳрыхәаԥшуеит шьоукы-шьоукы, аха урҭ ирыдыркылаӡом макьана, избан акәзар иргәаҟуп убри аҟара, абри амшын аԥшаҳәа ихыхәхәала рылаӷырӡқәа каԥсаноуп, наҟ ишцо, арахь ишаауа, уаҟагь шәтәымуп рҳәеит, араҟагь шәтәымуп ҳәа раҳҳәан, рхы ахьырго рымамкәа иҟоуп, ирықәнагозаргьы, хәыҷык ҳара бызшәа бзиала иаарҭынчны ҳашьцәа шәоуп ҳәа иҵегь ҳнапы рықәҳаршар акәын, уи ҳзыҟамҵаӡеит. Аԥсадгьыл бзиа ҳамбар, Рауль Џьумка-иԥа, нас пату шәықәаҳҵоит, шәара шәҳавагылоуп, ҳшәывагылоуп, излауала шәыԥсы ҭкәыкәа акы шәаҿуп. Уа ҳаҟоуп зегьы, аха абри Рауль Џьумка-иԥа изакәӡам ҳара абри зыҟаҳҵо ҳәа гәаанагара сымоуп сара. Абри ҳаԥсадгьыли, ҳажәлари, ҳабызшәеи хьчатәызар, ҳара ашәҟәыҩҩы иаҟара убри ирылҟьан зегь раԥхьаӡа убри, абри апульс абас унапы угәы ухьуама ҳәа инақәукуа еиԥш, ашәҟәыҩҩы игәы ихьроуп. Егьырҭ аурыс шәҟәыҩҩы Проханов аҭаҳмада рыцҳа, абри ахьысҳәо игәы иалсуашәа збоит, аха илаба кны нахьхьи Украина ахьеибарԥсуа танк дақәтәан дрылазар, ааигәа ицәажәара сазыӡырҩуан, иҳәеит. Сышәҟәқәа раԥхьа изҩыз ҩба-хԥа амца иақәҵаны избылхьан, иҳәеит, убри сгәы иалоуп, егьырҭ изҩызгьы ахьызымблыз, иҳәеит. Сыԥсадгьыл абри аҩыза шахьуа здыруазар, ашәҟәгьы иазызуаз, иаԥхьаҩгьы дҟамлозар, ҳбызшәагьы ӡзар, абас ан гәакьа лыхшара шылҭаху еиԥш, ҳаԥсадгьыл ҳнапы акәаҳмыршар, ҳбызшәагьы ӡуеит. Аиԥылараҟны иалацәажәан еиуеиԥшым азҵаарақәа. Арҿиаҩ иаҟара згәы иҵхода Аԥсны аԥеиԥш? Избанзар, ҳаԥсуа бызшәа аԥхьа инаргыланы, иахьа аҭагылазаашьа иҟоу, ацәгьоурақәа роума, даҽакума, даҽакума, арҿиаҩы анҿимҭуа еиҳагьы игәы иҵхоит, иаҳагьы ихьаауп, еиҳагьы абас еиԥшала дазыҟоуп, амаҷ акәзаргьы, аду акәзаргьы. Егьа ус иҟазаргьы, ҳәарада, ара ибзиаӡаны ишәҳәеит, аԥсуа иԥсы ахьҭоу ихатәы бызшәаҿоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҟалашьа амаӡам ахатәы бызшәа аԥыжәара амамкәа. Ҳәарада, ҳара иахьа уахеи абызшәа знапы алаку, иҩуа, ашәҟәыҩҩума, аҵарауаҩума, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәаны ишақәнагоу аҭыԥ аҿы иҟаны иҿиауа, абас еиԥшала иаабозар ҳҭахуп, ҳәарада, уи амацара ишзыҟамлогьы еилкаауп, зегь ҳамч еилаҳҵароуп. Ҳара аҩныҵҟа аидгылара анҳау, ҳусқәа еиҳа алҵшәа роуеит, лҳәеит апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Жәалагалак ҟасҵар сҭахуп сара. Ҳара кыр шықәса еибадыруа ҳауп, ибзиангьы еибадыруа. Актәи азҵаара иҳахьи, абри ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ассоциациеи хазы ҳзыҟоу, акны ҳҟалар, ҳаидгылара. Избанзар, уахьгьы шаҟаҩ ҳәа ыҟоу жәбоит, арахьгьы еилаҳхуа ҳамаӡам, иагьԥхашьароуп иушо шаҟаҩ ҳәа ыҟоу, саҭамзаатә, уи азҵаара реиқәгылаӡам, аха абрантәи ҳалагар, абрантәи ҳалагазҭгьы иаҳа еиӷьхон, избанзар, анахь хәҩык ҳауп, абрахь хҩык ҳауп, ҳазҿу аԥсуа бызшәа акәзар, иаҳзеимакырои, хазы-хаз ҳзоуи? Ари актәи. Аҩбатәи, аҩбатәи. Абри ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы иҳәоз џьысшьеит, аха ахыб ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахьыҟоу, ахьыҩноу, ҳа иаҳтәу, иаҳтәыму, аремонт 25 шықәса ҵит абри ҳзаҵо, шәҟәыҩҩык дааир уԥхашьаны дузыҩнагалаӡом. Убри ԥсыхәа уазар, уадак акәзаргьы аӡә дахьаугон, аԥсы даныԥслак даныкҿарҵо еиԥш, абас ак ҳаур, уи даара ҳгәы иахәон. Ааи, ахԥатәи исҳәарц исҭаху, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ҳахьӡуп, ассоциациа ҳауп, абыжәтәи иҟалаз ахҭыс, Ҭырқәтәылантәи иааз ҳаҷкәынцәа ахазынақәа ҳшырызныҟәаз, ҳабжьы закә ҳмыргеи, ашәҟәыҩҩцәа иаҳԥырхагадаз? Ҳара ҳуаажәларратә еиҿкааразар, иҩны, икьыԥхьны ашәҟәыҩҩцәа иаҳҳәеит, ахәаӡом. Аӡәы избан? Ҳазегьы ҳаицҿакны ҳабжьы зырмаҳаи? Анкьа ус иҟан, хҭыск ҟалацыԥхьаӡа ашәҟәыҩҩцәа зегь раԥхьа ҳабжьы ақәҳаргон. Алаҳәа ааԥхьара ҟаҳҵон, ҳаизон, ҳақәыӡбон, уи аҩыза акгьы ҟаҳамҵаӡеит, уи даараӡа ихьаауп сара сзыҳәан, избанзар, анкьа ус иҟаӡамызт, ашәҟәыҩҩцәа рыԥсы нҭаз, саҭашәымҵан, уажәы ҳаԥсу ҳаҟоу ҳзымдыруа, иҟалалакгьы зегь ҳзеиԥшны ҳҟалеит, уи зхароу ҳа ҳауп аԥхьаӡа иргыланы. Аиԥылара хыркәшо, ҽаамҭанык еиԥшымкәа акзаара ааҳарԥшыроуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иҟоуп азҵаарақәа зегьы ҳзыҳәан ихадароу, зегьы ҳзыҳәан иаҳзеиԥшу, игәаҟран ҳа ҳзыҳәан иҟало. Аха убри агәаҟра ҳалҵыртә шәзыҳәан ҳабжьы еицҳаргаларыми? Уа утәы, са стәы мҳәакәан, зегь ҳааидгылан иаҳҳәартә еиԥш, аҳәынҭқарра аиҳабыра аҟны дыҟоума? Араҟа даҽаџьара уск даҿума? Рызегь абри ҳгәы зыбылуа ҳаналага, ианиҵаҳҵа, агәра шәсыргоит алҵшәақәа шыҟало. Ԥсыхәа ҳамаӡам, уаҳа даҽа знеишьак ыҟаӡам. Фаина Матуаԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ.